Cek, sehat toh? Sehat. Di mano kau? Biaso, Cek, markir di depan. Banyak mano duit? Jadilah, Cek, 10, 20 untuk makan siang ini. Perut laper mak ini, Cek. Enter sepi, Cek. Iyo. Iyo, iyo. Bukan, aku nyingok kamu tu kuintai terus, Cek, eh. Iyo. Pagi sarapan di sini, siang makan berat di sini, sore dikit pempek, ngeteh di sini, malem makan malem jugo di sini. Bukan, uwong rumah dak masak, Bang? Itulah salah kau, Mir. Aku ni bukan permasalahan wong rumah dak masak. Apa tu? Yang jelas, Aku tu kalu nak makan itu harus di Pondok Tince. Wah, ngapo, Cek, itu, Cek? Apolagi Pondok Tince yang berado di belakang Bank BI ini. Masakan di sini lemak, Mir. Wow. Contoh kau jingok ini, ini prasmanan. Ya dak? Nah, ini aku yang agak-agak berat dikit. Apa nih? Bisa kau buka? Oh, iya, iya. Pindang. Oh, pindang patin. Iya. Iya, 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 iya. Kalu pagi-pagi aku galak makan lontong sayur, aku pesen kopi, Mir. Terus pempek. Ini ado galo ini. Ini nah, ini kwetiau sapi. Sapi, iya, iya, iya. Karena makanan di sini, Mir, higienis. Oh. Dan harganya murah. Lemak sangat masih, ya? Terjangkau. Lemak pulo, Mir. Iya. Di sini, Mir, pejabat, kalangan bawah, kalangan pocok, netral masuk galo, Mir. Iya, karena terjangkau. Makonyo kalu kau ado relasi kawan-kawan kau, iya, kau ajaklah makan ke sini, ke Pondok Tince yang diado di belakang Bank BI. Iya, iya, iya. Nah, Jalan Mayor, Ruslan. Ruslan. Iya, iya, iya. Ngomong-ngomong, boleh dimakan ini, Cek? Kau kan markir tadi. Hah? Dak usah. Ini kan aku pesanin untuk aku makan dewek, Mir. Oh, bukan, iya. Aku dak galak baik dengan kau. Iya. Kau dak usah makan ini, Mir. Hah? Kagek lambung kau rusak. Biasa makan asin di rumah aja, ya? Iya, iya, iya. Jadi, apa, Cek? Biar kau markir kuat. Heeh. Nah, ya? Iya, iya. Dah, dah, sanalah. Telok, ya? Ya, sanalah, ya. Oh, Cek, kentut busuk, Cek, makan ini, Cek. Ya, sanalah, sanalah. Kau makan dulu. Sana, minum, Cek. Telok. Nah.